Alura, chì denanz gh'emm un tabagista che però... Tabagista, che l'è da fümà. Alura, invece chì gh'è tanta bella gent che la füma no e che l'è, come, l'è che la füma. Sì, l'è vera. Ah, no, ma mia. Ah, no? Ah, peccadur. Ah, dove sta? E insomma, l'è la gent che la gh'ha tanti qualità, tra i quai parlà in lumbard, credi. Sì. Che l'è una roba rara. Che l'è una roba rara. Ma no, püssee... che l'è pien da gent che parla lumbard. Vabbè, bon. Soprattutto in sta casa. Perché? Tutti chì, semm tutti chì. E semm almeno püssee de quei che parla in esperanto chì a Villa Carcina, per me. Semm püssee da quater. Disi. O quei che parla in piemontese a Villa Carcina in... Eh, infatti. Ah, ecco. Dim. Mia, ma gh'è anche i oter de rée, eh? Però i se ved mia, perché gh'è sta mia töcc insema. Eh sì. Ah, ecco. È piccinina la camera, la mia camera del... Ah, perché pö gh'è de l'altra gent de l'altra camera che l'è dree a rüsà. Ah, lo so. Che la parla un dialetto different, però. Eh sì, perché ti te see chì come se cambia del paese a paese. Cambia la camera, cambia la camera. Sì. Ah, bravo, bravo. Alura, l'è stata una bella sirada, me par, una recension. Tardissim. E alura gh'arem de 'ndà. Alura, ciao a tücc. Ciao. Parlà lumbard incö e... Sta atenta, sta atenta, Simona. I pericoli del füm. I pericoli del füm. Ve speciom al prossim incunter, Comità Salvaguardia Patrimoni Linguistic, Comità Lombardia. Quand? Al so no, però ve 'l disi. Ciao! Ciao! Ciao anche de mi. Ehi, parlì lumbard. E mangì polenta. Bravo. E osei. E osei. E anca la pizza, se vörì. Anca il kebab. Anca il kebab. Insoma, semm dree a cercà de finì il video, ma semm dree ancamò a fà il video. L'è un peccato. Ah, un'anticipazion. Dì la tua anticipazion. No, l'è festa, l'è una sorpresa, sorpresa. Ghe sarà un'anticipazion in futuro. Questa, quella che l'è l'anticipazion de un'anticipazion. E con questa faccia chì finisce il video.